Adissiatz a totes e a tots, uèi per aquel novèl numèro d'Eveniment anem parlar actualitat e de la represa de l'activitat dels comèrces, que sián essencial o non, anem veire cossí an vescut aquela temporada e que son lors pensadas per l'avenir. Qu'ei dificil entaus comerçants, qu'ei pr'amor d'aquò que soi venguda ací, tà crompar tà Nadau quauquarren de beròi. Ne voli pas crompar per internet, que voli viéner ací, tà har tribalhar los petits comerçants, que'm hè hasti de consomar sur internet. La mia grand-mair que disè que cau tocar çò qui vas compréner. Ah! E que parli aquò que disi lo bon sens paisan, e que cau véder çò qui vas crompar. E jo que soi coma aquò, e qu'aimi discutir e parlar dab lo monde e dab la persona qui va estar en lo son comèrce. E hè plaser, perque qu'avem los clients que se tornen au talhèr, e saps que au talhèr, quan los gents vienen a crompar quauqua causa, que beven un cafè, que discuten un drin, dab Robèrt, dab los uns, dab los autes, e que hè plaser. Caucetas, qu'at vau hicar hens ua caucetas, qu'avètz caucetas? Oui, qu'avètz caucetas. Qu'avem continuat, qu'avem utilizat çò qu'aperem lo desemplegament deu governament per tres de los 10 emplegats, çò qu'avem barrat ua petita part de l'activitat, tà adaptar, mès qu'avem continuat tà fabricar las cauçuras. Qu'avem tot a la comanda, que n'avem pas arren d'estòc, çò que cau causir. Ah, es tanben aquò lo secret, belèu, de pas aver tròp de pèrta financièra. Exactament. Economicas. E de tribalhar d'ua manèra mei etica, mei locau. E de pus de tot, qu'avem desvelopat lo web, l'internet, qu'es un outil hèra important, perque vendem aciu, mès quan vendem tà los gents en Tòquio o en New York, que cau continuar, perque aquestes gents que non son pas en lo mème ritme de crisi que nosautres, çò qu'avem continuat, l'internet per nosautres que son coma 20, 25 per cent de las ventas. Doman que va estar un navèth sit internet, hèra modèrn, dab un sistèma 3 dimensions que va tornar coma aquò, e de pus, lo navèth talhèr, coma lo sabetz, que vam cambiar de Pontac a Nai, dab un talhèr mei gran, perque adara qu'ei tot petit, lo nòste talhèr. Vau dintrar a la sala de Pau per poder encontrar dus comerçants qu'an continuat de trabalhar durant aquel embarrament. A l'interior, i a majoritàriament que de comèrces essencials, vesèm qu'i a pas mai de monde. Vau butar la masqueta qu'es obligatòria e veire de pus prèp çò que se passa. Que vesi que i a fòrça monde, donc que pensi qu'a pas conegut el la crisi. Vau veire tot aquò amb el. Per jo que pòt anar. Aquiu au mercat, lo monde que minja tostemp, que minja, e si lo monde ne va pas, que minja mei. A la debuta, lo mercat qu'ei drin barrat, que n'ei coma 100 personas que podem entrar, e pas mei. Mei uei, tot aquò cinèma qu'ei terminat. Tot lo monde que pòt entrar. E que cau gardar la distància sanitària e que va. Vesi que lo pòrc tanben a la masqueta, aquí. Oh, que l'as vist, qu'ei beròi, eh? Oh, qu'es fòrça beròi, que el tanben, donc que se protèja e que respècta las mesuras sanitàrias. Te daissi continuar a servir la clientèla qu'espèran. E te disi a lèu e mercé plan. A lèu, au revéder. Jean-Louis, cossí vas? Vam. Plan? Que va plan, aquiu. Vesi qu'as de monde, tu tanben? Oui, que i a drin de monde, oui. E cossí s'es passat alavetz per tu, aquela temporada dificila? Non, que va, qu'èm contents quand même, que s'ei plan passat. Pr'amor qu'avem podut, qu'avem tribalhat tot eth temps, donc darrèr aquò, qu'èm contents. E vaquí qu'aquela emission tòca a sa fin. Avèm pogut veire de comerçants que gardan lo moral, una clienta fòrça urosa de tornar trobar sos comèrces. Ieu tanben vau continuar las crompas e doblidetz pas, per plan crompar, cal tocar, mas podèm tanben comandar.